Крещенскӧй ойӧ етша кинӧс узьӧтіс. Быд карын да районын Крещеннёсӧ панталісӧ асмоза, но быдлаын вӧлісӧ желающӧйес пыравны купельӧ. Миссьыны святӧй ваын эз откажитчы и миян корреспондент. Кыдз Юсьвинскӧй районын чулӧтчис Крещеннё, эта йылісь Надежда Кривощёковалӧн материалын. Крещеннё отир коласын медтӧдса праздник. И кытӧн бы сія эз чулӧтчы, нето ыджыт храмын, нето деревенскӧй вичкуын, быд пырся локтӧны уна отир, мед юрбитны Енлӧ да сувтӧтны масісь. Сідз жӧ и Антипинскӧй вичкуӧ ӧксисӧ верующӧйес, мед пантавны югыт вежалун. Январь 7-ӧт лунӧ Антипинаись прихожана панталісӧ не дзир Розосво, но и отметитісӧ вичкулісь 100 годся, 100-летньӧй юбилей. Точнӧй даннӧйес, кӧр вӧлі строитӧм вичку, абу. Баитӧны, мый вӧлі сія сувтӧтӧм 1912 годдэзӧ. Вичку пӧднавлісӧ, керлісӧ сэтӧн сельскӧй клуб. И дзир 80-ӧй годдэзӧ местнӧй оліссез отсӧтӧн вичку позис ловзьӧтны. 1998 годӧ декабрь месяцӧ Рождество Христово нима вичкусӧ мичӧтісӧ, вӧлі чулӧтӧм медодзза служба. Сія жӧ месяцӧ вичку адззис ассис настоятельсӧ, сійӧн лоис батюшка Алексей. Мы уже 15 лет здесь живем, и тоже первая служба началась на Рождество. Вот это не просто, а вот событие такое очень важное. Да, люди очень много внесли вклад в создание церкви, потому что она была бесхозная. Отец Алексей 15 год вераӧн да правдаӧн служитӧ не дзир Антипинаись вичкуын, но и Купрос да Крохалёво приходдэзын. Некӧр оз откажитчы чулӧтны служба и Михайло-Архангельскӧй вичкуын. Медважнӧй обрядӧн Крещеннёӧ лоӧ ва мичӧтӧм. Отир лыддьӧны, что вичкуын югдӧтӧм ва сетӧ вын и шуд. Этасянь натьтӧ и пондісӧ видзны сійӧ не только юан да миссян понда. Эта ойӧ отир не дзик ветлісӧ служба вылӧ, но и ныряйтісӧ Иорданӧ. Замечательно. Советую вам тоже. Для здоровья. А какой год уже? Второй раз, второй год. Лыддиссьӧ, мый Крещеннё ойӧн быдӧс ваыс, кӧда котӧртӧ юэзас, лоӧ целебнӧйӧн, и быдса год сьӧрна сылӧн веськӧтан выныс оз быр. Керны пыдын вдох, пуктыны пернапас, кыдз шуӧны вичкуын, эта быдӧс, мый колӧ, мед бытшӧма пыравны Иорданӧ крещенскӧй рытӧ. Ми веритам, мый ваын купайтчикӧ крепамӧ здоровье и олан лоас буржык. Крещеннёӧн помасисӧ быдӧс розосвося луннэс. Отир, кин босьтісӧ вежа ва, ӧні сійӧн быдса год пондасӧ бурсьӧтны здоровье. Том нывкаэс, кӧдна гаданнёэс коста ворожитісӧ локтан годӧ ас пондасиныс тӧдчана событиеэс, пондасӧ видзчисьны, кӧр быдӧс гадайтӧмыс пырас оланӧ. А нія, кин купайтчисӧ Крещеннё ойӧ, ӧні увереннӧйӧсь, мый крепыт здоровье нылӧн лоас быдса год. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, Вести, Кудымкар.